Mane joto no ang dol tui tongmo tabo sing le. Mane chwng te ke sing ba. Ta ani buprang chwla. Mane chamung ta, chamung ta no hor chwng, chamung ta no bu ta. Ubo chamung ta la, ubo chamung ta no bu ta la chwng ta. Khana. Media de, social media. Tani me abra. Bangai mane. Aya kha ang buprang thaithak, thaithak mai, bo ang buprang thaithak bo, ya thaithak khajala. Belek khaksa. Nini rok no khakchang nai. Mane ta ani buprang ni thaithak ni nogo chwng ma khlai nai kha. Ang buprang thaithak ni nog talo chwng ma khlai nai. Khawai chwng guri bai khawai. Nde samri kta. Ma chang nai. Joto no yang bo chwng joto no ang chwng chai tongwi. Mane kuno mai khe te khe table chai phar chwng sa chwng joto no chai chwng tam chang tam ni. Bota bu basi ni no chwng ni. Yo, khe mai ma ya tongo. Yang okra chakra joto tongo. Mai ma ya tongo. Aku bu okra chakra. Borok rok sana sindo. Sama. Hingke, tuma sakhe, hal sita, hal itan bagara sora sora. Na, tuma samne ang samanya, aku na dol pang sida do. Hingke, chang tanne pan basini no. Yang bo tongo, joto no. Hingke yang bo tongo. Joto no tongo, try khna joto no tongo. Mane, rest khai tongma ya. Tini bor samai je, joto no chwng saman no, mane, bwkha santi wngwi, bo tongja o, ang chama, ang mane, ang bwkha jwk no khwk wngkha. Ma ang bwkha jwk samai jwk ba, bo bo. Mane, ang bwkha jwk je, bo samo, bo bo. Hajagwi tongkha, mane. Chwng baksa baksa sinai ato chawai jaba. Tei ang ma sinai. Mane je chajak ma tei ang bwkha jwk ni bor chamai jwk. Ake chamai sale, chamai sale. Bukrang rok jwk no ma rok man bwkha de dwng dwng tong tama. Ani kuno bwkha dwng dwng ya. Mane ang pura free khula. Akhe soison sasnai. E, ang mor sujano. Ang mor sopano. Ang bwkha pura free. Nangkhe, so nangkhe ang so khalai. Bia nangkhe, mane ang joto jaga tongo. Free khe, ang joto